mane 100 mudra dibo. Te sikke guri kale huji guri oi ekdin Buddho idu dhormo desona sunibatte di. Te sidinne Bhogoban Buddho olode je hono mane sottore desona dede olode mono chitto bujei bujei. Jiyan olode mane poro chitto bijanon gyan oi Buddho bhasai. Mane toma mind ani hi soler, Buddho olode bekkani hoi di paribo. Ama mind ani hi soler. Siyan sene side mane dhormo desona de Bhogoban Buddho. Siyan olode mane poncho bigyan hoide bole, jara dhyan goron, dhyan gotte gotte se gyanan jara peba, tara te hoide paron ne. Mane to mind anot hi soler guru. Ei se chitto gulo sana Bhogoban Buddho degede, se kale mane sigon gurobo icche, mui jodi ei desona dile margo phole protisthito obo. Ei se mane mind an hobor pebe, Bhogoban Buddho sikke guri ikko mane slok gune oi gata. Te sikke guri mane sari indriyo somporke, protityo sumutpaniti somporke sikke guri dhormo desona gorar por kale mane Sotapatti margo phole protisthito oye. Te siyot Sotapatti margo phole protisthito onar por ta boy idu jelo Onatpindi boy idu. Onatpindi boy idu sine je ta bede mane puji dibatte juli age 100 mudra diyo. Te siyot Buddho mujungot lobar lajar ette ta dhormo gyan utponno oyede. Te iyan ette mane mui olode mane short guri hoi dong aide. Ette time ani ole lamba guri hole. Iyan olode tomare just example dong otte. Je hono hissu mane bidde ok, sigibatte gele icche ekka hille ekka, icche ekka hille ekka, nijo mind an change gora puribo, nijo mind an thik gora puribo. Umuli je hoyonge noi, Mongol Sutro bot bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkito. Bahu saccanca sippanca mane olode nanabido bidde sikke, lega pora sikke loi olode susikkito oi puribo hoyede Bhogoban Buddho. Te ekko manuj ta life-bo mane gome dale hadei jei paribo de. Bana hotte aro hi lega pora sigi sogai BA pass, MA pass gurileyo no obo. Te judi binoye sikkito noi, je hoda hoda manujor hoda batta, sal solon mane siyani loi idea guri parede, ei manuccho hon babotte, hon dhoronor character tar. Ei senotte Bhogoban Buddho hoyede bana lega pora BA pass, MA pass gurileyo no obo. Te judi se character somporke mane careful no oi aide, se manuccho honodin manuj no oi Buddho. Te senotte tumi je lega sigonde, mui tomare bises guri hujuli goronge, student-o bekkunore, ma babe je hodo hosto guri tenga poje hamei dedon, ma babor proti judi tomar hojpana thai de oi aide, se tenga tumi judi bor bor guri diba sode oi, tumi dale lega pora sigiba chesta try guriba. Jar je mane future-ot ar hi obar mone oi, siyan sene se tumi gome dale lega sigiba chesta goro. Sobai no atteyo ai, mui tomare ekkan guri hujuli gurim. Bej high education guri no parileyo, class 10-o PU pass guribar ole try guriba. Ette Mizoramot mui jekkani jaga gocchong ai, bej bhag olode mane lega pora, mane sikke ya hom manuj, mile hok morot hok, Chamot suri hok, Boro Pansuri mui jekkani jaga gurilong, ei class 8, 10 pass guri ora bej bhag mane, ekka class 10 potte potte juri jeyondoi. Te lega pora no sigile ikko dinot olode bajotte agatte oye. Senotte je hono hissu hi bhante o sromono gaide, ba tui sagori pa no pa, tor lega pora knowledge-an no thele ikko dinot bajode hotte oye. Tumi jidu jo na keno, tore qualification bidire dibar lega pora hudu sikkoi. Ei lega pora judi no thele gom bojong, ebong ki ikko modern jugot tigi thebatte sine je hono jadot lega pora hamakkai lagibo. Siyan hamakkai uttit guri pariba, jekke tumi 20 years over oi je. Jemon mui je jagat jiyong, Sugor Basona, Dibili ba Boro Pansuri, bohut mane gom gom BA pass, MA pass oi. Hoda hone biddur hor piyo. Ikkunu ekkai agonne 24 years oyon. Tara lega sigi no sadon. Thik toma sanney, toma sanney udondi boyosot tara lega pora sidu important mone no goron. Tara hi gotton, ekku new aro open-ot admission oyon no. Ekku 24 years ole tara, 24 bojor bangan. Ekku hodonne ama somajjeyo PU pass, BA pass guri ora ekkai sagori gotton, bohut mane private job gotton. Ami hitte hi guri agi? Degodonne ekko lega pora qualification no thele, jidu do sat thele private job o guri no paribi. Jemon driving license banibatte gele je ekko class 8 pass, 10 pass lage o. Te senotte lega pora tomar judi mane sobai judi mane nijor jibonanot jikki guri sababo jikki lage, amar loge loge tai. Lega pora no sikke amar jibonot bajibatte gele de, sikke judi mone no guri ai ami, amar Chakma mane modi mane ujuni mokke ugi no paribo. Dhormo sikke ar guribatte gele de ekku, dhormo ar bujibatte gele de lega pora sikke ar dorkar oye. Karon lega pora sikke no thele se manuchore Tripitok sikke hene dibi, Tripitok hene segebe, ei senotte lega pora bekkani amar lagibo de. Ekku tar tigit age tar education sikka, dhormo sikka, culture, society bekkani tha puribo tar. Se ekku manuj puripuro oi paribo de. Te judi mane lega pora noi judi mane nijo life-o guri tule, sibe onodi mane success oi no paribo tar nijo life-o. Te hocche lega pora jemon amar lagibo, dhormo ar somporke amar idea tha puribo. Jemon ama sidu Tripura idu, mane nijo dhormo tara do Hindu o, Hindu no do debeda jakko, tara Bhogoban hoi. Jemon ami Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa hoi. Hintu iyanor meaning-ani Changma adone ami jokhon hobor no pesi. Hobor pani, hoito na hobor pesi. Tumi odi mane Buddho bondona gore. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa, Buddho bhajadi siyan, hi mane ye hoyo, na debogone hoyo, na bhikkhu songho hoyo. Hono jone hoi di no pariba. Siyan idu question gole o. Ei senotte ami dhormo khetre bohut tole age. Ecche se sikke ami primary, mane primary dhamma je ami religion somporke amar hobor pana dorkar. Jemon tumi eto bojor jokon lega sigo ba idu ago, mui jodi ekku question goron je, Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa honna hoye ole, hoito se answer-an guri no pariba. Namo ortho hi, tassa ortho hi, bhagavato ortho hi, arahato ortho hi? Jemon tumi je mane bindi bindi ai Buddhor gunani soron goro, hintu mui tomare actually sei dilung, tumi je speed-e mane Buddho bondona goro de, bondona niyoman actually olode meditation oi siyan. Hije hije guri bondona no gore de. Ei Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa, hije hije guri no gore. Siyot ekkan meditation age, mane sriti Bangla-di hono. Siyan ekkan meditation se. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Siyot Buddho tinan gun age, o. Bhagavato arahato samma sambuddhassa. Orohot hare hoi, samma sambuddho hare hoi. Iyani tumi judi mane sriti gurinei bej noi 1 minute-o bondona goro, tomar jiddur mane punyo obo, tomar maina jiddur mane hi obo, ekagro obo, lokke obo. Hije hije tumi goda jonomo meditation goro, bondona goro, sidu ham no dibo. Senotte je hono hissu lega pora sigodeyo, ja monan bej mane santo guri, lokke guri lega sigibo ar. Sibe sedok jadi madi se student-o, se pora jadi madi nijo mind-anot duri pare. Senotte lega pora sigode ekkana meditation-o sani jaga age. Iyot olode mane sound-o problem nei. Nijo mind-an dulot no bere paribo. Se student olode jadi madi se mane boibo je hono pora sigide, ham sigide jadi madi mind-anot duri pare. Hintu tumi ekku mane nijo maina puttur mane lokke gurinei bondona goro, lega sigo, se ugure olode tomar life-o future-an depend guribo. Te senotte tomare hujuli gurinei beg guri, tumi judi future-an gome dale hadebar sade oi, lega pora jikku guri mane important mone guriba, thik dhormo-ano te sikke guri important mone guriba. Te actually jara mane bej guri hujuli gurinei ma babor proti, guru tar proti, mattor, guru tar proti jara tumare ami sikke dikke de, bana class-or mastor noi side, bojjon o than, tarattun ami hodokkani advice de. Tara hodani jiddur pare amol dinei, je hamanot tara, je hodanot tara nijo life-o ami success oi paribong, nijo career gori tuli paribong, se hodani jiddur pare amol dinei suni dinei de, siyani practically hamot lagaibar seba. Jemon ecche bhante bo tomare ja hissu hok na keno, onnanno bhante yo, bhante yo. Siyani tumi jotokkon porjonto nijor life-ot practically hamot lagai no pariba, sekkon porjonto tumi hobor no peba se bisoyan, se subject-ani, se hamani. Jemon tumi lega sigor ekku, tumi hobor potte o hostel-ot thele iyani suk na duk. Hintu onnanno student-une siyan buji no pariba. Mui do bekkani lagot pocchong, hostel-o life hoite, bare lega sigeni hi age, ghoro lega sigeni hi age. Te senotte siyani bujibatte siyeni je nijottun judi mane gyan ar knowledge-an no thele ai, gom mojong sinibar knowledge no thele, se manuj olode life-o ekka hosto jai. Bhante ok dai dai na. Te sene mui tomare beg guri hujuli gurinei, tumi judi nijo bap mare sik pure, nijo bap ma tenga judi sik pure diye oi, gome dale lega sigibar chesta goro, ebong ki nijo future-an gome dale, gome dale phul pudede sani guri bor guri, sana bor, juno bor, jikki guri pude, toma life-o tumi judi pudebar chesta goro diye oi, lega jiddur pare amol dinei sigo. Ikko dinno pajibatte gele diye lega pora lagede. Ar tumi judi bicchej no goro, tomar bor bhei agon, bor bon agon, jara pare ni jadon, tara tumi bijer guri siyo, lega pora nitte dorkar ei ekku amar jadon. Senotte jadi gudi jebatte ekku technology-o lagibo, lega pora lagibo, dhormo-ano lagibo, hammo oi puribo. Lega pora sigile alsi ole noi side. Amar ekku classmate olode Rikon. Te olode one-ottun gurinei third place guri di. Jekke middle school-ot lungi oi, se mane ham mujuri chan are nei hoide, mane nuo nuo phone bair oye do. Se phone-or proti mane game helade, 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 minus ekke gun oitte ni jeyegoi. Lega porar proti monan nei. Ei sitto mane je hono hissu ham tumi ba ami guribatte gele jar jiddur mane se hamano proti agot thai, te sittur olode idea pai, sittur olode success oi pare. Ei mastor ok, bhante ok, ba student ok, ba ham guriye ok, mane je hamano proti bai mane mon de, te sittur olode sigi pare, success oi pare. Te tumi senotte je hamanot ekko lagi puri ago, lega pora, siyano tumi jone minus dinei dinei success obar chesta guriba. Tumi judi ekku mane nijo life-ore sikura no oi, time-an jekke jebogoi, sekke aja tumi chesta goro, mui bile school-ot dinei je aro bhorti ommoi, admission ommoi, sekke no pariba ase. Ei umule ekku hoyonge, 24 years old, open-ot ekku admission loyonge Mizoramot. Exam dile oi fail, exam dile oi fail. Sero polla exam dile oi fail gocchon. Gelle bar ekku boji se mile. Hub sela class 10-o pass guribar. Ei senotte somoy thakke ado, jug thakke gado. Ei boyossanot bidde sikke guribar somoy, tomar boyossanot ei gome dale ham sigibar somoy, lega pora guribar somoy. Ei boyossanot tumi judi ekku gome dale no sigo, ama sani boyos olode sekke hajar try gorleyo no obo ar. Senotte boyos thakke tumi gome dale sigibar chesta guriba de age. Te jiddur pare bap mar proti, guru taro proti, bojjono proti respect guriba. Te eke opore hoj pabi guri thebar chesta guriba. Ete idu nijo bap ma nei do. Tumi judi sa sin no goro, bana moto suge duge honna sebo tomare. Ei senotte bekkun ek pile bana manuj mone gurinei gome dale thebar chesta guriba. Ar jiddur pare moitri, mane metta meditation-an guribar chesta guribo. Metta meditation-an ette amar dorkar, je hono jagat tige thebatte olode ekko manuj moitri tha pore. Dayok ok, bhante ok, mastor ok. Je olode moitri-an thebo, sibe olode tige thei paribo. Je manujottun sobai moitri no thai, mastor oleyo, student oleyo, tara proti olode manuj aste guri sore jan na. Tara olode hobbi manujo songkha homi jan. Ebong ki debogoniyo tarare save no goron de. Jemon tumi do idu ama mane save guri agode, emon emon hoi ekkan hostel age, more idu suniyonne, heno aro mui osuk bisugo, nanan ekkan problem dega jai. Te siyani hingiri hade pariba, judi metta meditation goro. Metta meditation gorle olode debogoniyo tarare save goronne. Ebong ki debogone tara huti guri no aron. Ei siyani jiddur pare guribar chesta guriba age, time-o bej jalloi, jehetu tomar aro lega pora guribar somoyan age, te sene bej hissu no hone oi. Tomar bekkunor proti moitrimoi kamona gurinei, mor ago jonmo oite bortoman jonmo, jekkani danomoi, silomoi, bhabonamoi, kusul punyo kormo gocchong. Ei punyoani ecche iyot tumi student-un soho dikke dikke jikku poranbola agon, bek poranbola udijorinei mor punyoani dan gorongor. Ei punyoani honei tomar bekkunor suk ok, santi ok, mongol ok, apod bipod ontorai duribhuto onei oi. Tomar future life-o gome dale success onei oi, manujor moto manuj onei oi, tomar jinghani ene hade baro para. Ei mongol kamona guri dinei Buddhor dhormor proti arekbar bondona janeinei, Songhoreyo bondona janeinei, more je badi hoda ami oi duji dilung.